เจ้าเนี่ย อ๋อ มีกึ๊ดห้านี่ครับ กุนเนี่ย วันได้เป็นมีหนำไว้ครับ เอ้า ถ้าเขาพูดนะ กึ๊ดห้าเนี่ย อันอีสานเนี่ย ปังเอา ปังเอาอ่ะ มันเลยตึงเมฆครับ มันตั้งใจหนีเอาตึงเมฆ เมฆกุ๊กนี่ครับนะ เมฆใหม่ครับ อย่าไปคือไล่มือ เก่า เก่าหาย แม่คุบนี่หลี แม่คุบ อ๋อ เจ้าเนาะ ตันโฮม ตันโฮม มีฮู้อยู่วะ โอ้ ทีนี้ อ๋อ อันนี้อยู่เมืองลาว โอ้โห ครับ อยู่เมืองลาว ถ้าแถวพวกเรา 2 ปี ถ้าแถวที่มหาขนานครับลูก อ๋อ ที่วันเสาร์ หมวกแกนนะ ครับ ครับ แถวครับ หมวกแกน หมวกแกน อ๋อ หมวกแกน อ๋อ หมวกแกน เป็นพวกมหาขนานซึ่งมีครับลูกนะ อ๋อ ใช่อ่ะ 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 ใช่ หมวกแกน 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 ที่หมวกแกน ซื่อลือหมวกแกน ครับ แกน แล้วเดี๋ยวเนื้อตัวหลีอยู่ อยู่หลีอยู่เนาะ จันมาเยอะ จันมาเยอะแคมอยู่เนาะ ไปอยู่ดีนี่แคมเอาเนี่ย เออครับ เออเนาะ เออครับ การนักประเทศครับ อ๋อ การนัก ย่างดอกสิงกาดี ไกลอากาศก็ย่างไรครับ อ๋อ ย่างไร ออกกำลังกายได้ ต้องแตะตัวแตะไปร้อยๆ นั่นนะ เหมือนตั้งมาอยู่เจียงตุง ย่อมฮู้ว่าที่นี่มีหอกันแหละ ครับ ได้หอหลวงไง หอเจ้านางสองสามอันไหน ครับ ปานนี้ซ้ำมาที่นี่ซ้ำประตูนั้นลับไว้เนาะ บ่หันเลย อ่า หอ เมื่อตอนมีตุ้ยค่ะ อยู่ แต่เขาทำอยู่อย่างกรุง แต่ค่ะ ก็คืออยู่ปองมาเผาขนาด แค่มาเผาเต้เฮง สองเฮงสิบสี่ค่ะ อ๋อ มา เผาก็มา มาเผาใน ปองมาอยู่ที่ไหนน่ะเนาะ อ๋อ อยู่ว่าอะไรครับ อ๋อ กะมาม่าครับ อ๋อ แต่ดูอ่อนนั่น ขึ้นห้องเฮงครับลูก อ๋อ ไปเดี๋ยวพร้อมกับขึ้นห้องเฮงที่บ้านไข่เลย ที่อย่างผมมีไผเอาทำมาอยู่ข้างใน อ๋อ จ้ะ จ้ะ 2014 ซาวสี่สิบปีแล้วเนาะ ครับ อันมาเต้เลย มาก็มา 2014 ครับ เมื่อเปิ้นย่าหอหลวงเลยมาหันอยู่ อ๋อ ครับ เออ อันนี้แหละ ได้หันอยู่ ครับ ได้จุกอยู่ที่ประตูอัน ที่อันกำแพงวัดปากแก้วอะ ครับ วัดพระแก้วอะ ครับ แล้วก็มีคนมาป้อผงเนี่ย อันหันพระน้อยสองสามก้อน อยู่ที่ฮานาเวนเฮาเนี่ย เขาจึกเล็กจักอะ จัก จึกเล็กจักนะ จึกเล็กจัก เขาหันแล้วเนาะ เออ เขาว่าเนี่ยมันเก่าเอาไงวะ ใช่ กูฟังอ่ะ อันเจ้าภาพกำดินเนี่ย เราสร้างตรงนี้มัน หอเจ๊งงามเนี่ยมีอันครับลูก อ๋อ มันหรูไว้ขนาด มันต้านไว้อันตาหลวงจ้องครับ อันนั้นเราเป็นหอใหญ่ๆ อันเดียวอะ อ๋อ เขาขย่าเลย เขาว่ามันเก่าเลย เขาย่าไปครับ อันนั้นเรา ติดดีอยู่ขนาด เขาว่าเอาไว้เนาะ มันใจเยอะ เขาว่าเอาไว้ นั่นใส่ เก่า หอหลวงเขาจันทร์น่ะมันง่ายครับลูก เดี๋ยว อ๋อ จันทร์ มันง่าย หอหลวงง่ายๆ เขาก็หันเลย เขาจันทร์เขา ก็จึกเล็กต้านข้อมือนี่ยังปูดเอาปอก ครับ เขาหันอยู่ จันทร์ครึ่ง ครึ่ง ครึ่ง จึกเล็กปูดอะ จึกเล็กปูดอะ เพราะว่า หอเจ๊งงามเนี่ยมันเก่าเอาเลยอะ อ๋อ เขาย่าน่ะ ย่าเอา เขามาให้ แต่หลวงจ้องเขา อ๋อ เขาจันทร์ครึ่ง ครึ่ง จึกเล็กปูดอะ ทึ่ง เขาก็ไม่ยอมเนาะ เอาเจ๊กลงมาใส่แทน จันทร์ไปนี่ จันทร์ไปน่ะ มันตกเมืองเขาเหยียบเขาลูก อ๋อ วัดตัวเองเงียบ ตบมือเอง ถ้าตบมือต้องเจอเขาขาดเลย เขาเหยียบขนาดนั้นเลย อันนี้อยู่วัดเชียงยืนน่ะ อยู่วัดเชียงยืน ครับ อยู่กำแพงวัดเชียงยืน ต้องมาหันเหลีย ครับ อาจารย์เจริญพุทธนะ ได้อยู่ในร่วมเหตุการณ์นี่กันนะ ปี 1992 เนาะ ครับ เขาย่า เจ้าว่าย่าเอากะย้อนอย่าไปคือย่าเอาอะไรครับลูก แต่ เป็นตั้งชื่อที่หมออี้เขาไปละ ใช่ เขาฮ้องอัน เขาฮ้องศึกหมานมา เออ มาเฮ็ดปางกุมตี้วัดเชียงยืนนี่นะ ครับ เพราะว่าโฮโขงนี่หลาดกำขืน อัดยาเฮานี่หลาดกำหมาน อย่าไปยาละเนาะ เพราะว่าโฮโขงหลาดกำขืน อัดยาเปลี่ยนเป็นกำหมานเนี่ย อัดยาก็ว่ากำหมานออกเนี่ย เมื่ออันเขาเปลี่ยนอัน ว่าเลย เพราะว่าโฮโขงว่าเป็นกำใต้เฮากำขืนเฮานี่ อย่าไปยา เพราะว่าตี้เฮ็ดโฮเตลนี่ ตึกหลินมีน้ำหนา ครับ ก็เฮ็ดตี้ไหนก็ได้ นี่ว่า เขาซ้ำตอบมาว่า จื้อ ก็เฮ็ดตังตี้นี่หลายอยู่ มันซ้ำอยู่นอกเมือง นี่นะ เขาจะมาจะเนี่ย ผู้ชกเขาจะเนี่ย เขามาเฮ็ดปางกุมตี้ในวัดนะ วัดหลวงเชียงยืนนั่นนะ เขาก็อยู่จ้อมอันประตูก็นั่งฟังเลย ประตูเข้านั่นนะ ที่กู้โลกเขาสามย่าเขา เออ อ๋อ อ๋อ เห็นแล้วเขาสามย่าเลย ไอ้โค้งเก่าอันของเจ้าฟ้าเขาสามย่าจริงๆ อ่ะ อ๋อ ปานนั้นนี่เขาบ่ใค่หื้อมีนะเนาะ ใช่ เขาบ่ใค่หื้อมีก็ เขาว่าก็ ในใจเขาแต๊ๆ นี่เขาซ้ำว่าได้ฮับกำสั่งจากไปเหนือมานี่ว่า ฮับกำสั่งจากไปเหนือมานี่ว่า ฮับกำสั่งมาเอาเฮ็ดบ่ได้ ข้าเขาบ่เฮ็ดก็ได้ มีตามตี้ข้าเขานี่ว่า แล้วสองสามวันเดียวอัดยาเฮาหัว ขึ้นเฮอวินกันนะ ตี้กระทบอันหม่องเอ เออ กระทบหม่องเอ พอขึ้นเฮอวินกำเถิงพอยายเอาอะ ครับ ระหว่างขึ้นเฮอวินเจ้า พอยายตึงตังตึงตังแล้ว มันจะในนอก เขาจะในนอก เหมือนอย่างกับจับอยู่กะ อันเฮาเล่ามันนี่จับอยู่เนาะ ใช่ครับ ใช่เนาะ อันนี้นี่ก็ป้องกันอยู่ มันคือย่านนั่นน่ะ แกกระทบทั้งคนหลงเลย อัดยาเนี่ย อัดยาเนี่ยนะ ฮู้ว่าเปิ้นตี้ยายาวนี่ โจมาหานะ เขาก็แอวหัวหลง อัดยาก็เอากล้องถ่ายอะ ถ่ายจั่งเซิงอะ ถ่ายไว้นะ จั่น ว่าตี้ขึ้นกับจั่นเหนือว่ะ ขึ้น ตางขึ้นไหลมันเนาะ ขึ้นไหลขึ้นจั่นเหนือซ้ำป้อเหลีย เนี่ยมันขึ้นไกล อยู่ไปใต้ท้าย เมือยาวครับ ยาวเลยครับ เมือยาวเตอ เมือยาวเมือเปิ้นว่าตี้มาซิมนั่นนะ เมือเปิ้นตี้มาซิม เมือเปิ้นตี้มายานะ อัดยาโจเฮา เอาเป็นพระน้อยเนาะ มา เขาก็แอวหัวหลงนะเนาะ อันนี้ สองอ๋อ เมื่อกี้เพื่อนเป็น ถ้าปลูกมันขาดอะไรหายเลย อ๋อ อ๋อ ว่านายกนี่แหละ มันทำ เป็นนายก ถ้าปลูกมันขาดแล้วใส่ในเฟซบุ๊กเขาแล้ว อ๋อ แกปลูกอายาใส่ขนาดครับ ใช่เป็นละ อ๋อ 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 วันนั้นก่อนนะ อาจารย์ที่ครูว่า ไอ้สร้างบุญกันครับ ครูว่า ครูเสียงอะ ชื่อว่าเสียงใช่ครับ ครูว่าเสือ ใช่ครับ ครูว่าโศกอะ ว่าโศก ว่าเจ๊งงามอะ ว่าเจ๊งงามอะ เขาบ่ต้องดีครับ วันนั้นไอ้ปันนั่นไอ้ อ๋อ ครูว่าเจ๊งงามก็โย่ ชื่อกันครับ ชื่องาม ว่าเสียง สามแก้วนั่นน่ะ ใช่ครับ ยี่แก้วอะ อันนั้นน่ะ